Apolon esomero Pioneer Primary School koibuga Soroti, Alfred Enyidu ŋes mam etojokit aomisioit na idwe aidak inyamat orere kec, kobala ebe ebuni ayaun amamus ainapakin toma odwe naarai epote idwe kede inyamat nu itegelikina. Ŋes na epolis alo ŋes naata abun ebe ice ireria ebaritos, ice icanasi, ice enyamete omena, ice enyamete edek, ice enyamete akokorei. Do kwana atemar bon ebe aipak ŋinyamat ayaun. Iriam ŋes idwe lu isani kanyara enyam. Kabala enyam iye agar, enyam iye aputa, enyam iye akokor, enyam iye ekulukulut, enyam iye eboo. Iriamut ijo bon ebe aparanun icut idwe lu aupanar nepepe kede aminanara. Ejaun aiŋobel, yen eut anyam eboo, itei yen enyam akiriŋ, obala ebe orai kwana aputoto kadobarite, ti kwana asada enyam akiriŋ. So epak ŋinyamat acut mam eŋarakini toma apak na ikoni kata na. Esisianakinan osomero kaŋol Albert Charles Eyilu, ŋes da etepegit aomisioit ŋin kobala ebe ekoto apugan adumun ice iwaitin nu aitan idwe osomero itia ainakin idwe aidak inyamat oreria. Eprogram lo eyaut aberu President lo erai Minister na Education, Honorable Janet Museveni, tie ejok noi, lo eyauriak apak ŋinyamat da iinun osomero, onyamete kec idwe apaaran etupakini kata elany kwain. Konye atiokisio etupakinete nasodit, iperi adum ebe epol lo epakinete inyamat ŋun, mam emina ajokunar, naarai epol lo edaratar ituŋa ailaa oreria gitigita. Ejai ituŋa luma epodokito sa idara alan, so iperete ainakin cepak ikur elomarete onyamat, lu eminata ainakin idwe adekanain. Ayatain toma ke, epol lo ejaar isomero, kata Pioneer ne, erai bala idwe ilukumit keda akwat auni kwain. Idumuni etiono noi adar inyamat ŋun, arestoa, do akor inyamat ŋun, esaa na ebiayaŋare, ituŋa nu ainakin idwe inyamat ŋun. So emina araut ebore lo etiono. Esisiak ice kesi da itepegitos kobakasi ebe eyauni epoget kidiŋ odwe, naarai epote ice idwe aidak inyamat, kotupitete ejautene lo okalia kec. Kotoŋo tacai na idwe kera anyam osomero, naarai ice idwe eminatarakunat idwe lo enyamete euga kidiŋ marage. Anu idwe ayaun inyamat ore abunene enyam osomero, mam egaŋit, anu anuta. Egitigiti kalia, ice idwe epedorete ayaun egitigiti inyamat, ice idwe icanasi, ice idwe ebaritos kes ireria. So, epedori ice idwe ayaun emuceri keda akiriŋ, yi eyaun eboo keda ata. Kes kolo, einakini do pukok yaite ebe bali cana do sulu. I don't support that idea of parents bringing food for their children at school, but I support the idea of parents paying food for their children at school. Kosodi auriak ice koibuga Soroti, kes ekatakit noi kobakasi ebe, arai ibere etionikit keda ice adumun inyamat nu aitanyam ikalia kec, dobo do esisiak. Keiteŋ ebe program ka alolo eyauno, ebuni aigaŋit idwe ŋun lu bon ejai ebukec, arai ore kec ejok, epedorete ŋun to sustain the program. Koyen idwe lu kote lu ejai ka bukec ka arai mwana, elaŋir, mam epedori aisupporting ate kes. Einakini do kwana do luce kwe edumunete nyo? It is Sarah. Inferiority complex within these others lu mam epedori ayaun inyamat ŋun. Kanuka TV East, Rebecca Amoŋin, koibuga Soroti.